No, Yan, lah sembuh kau? Alhamdulillah, sudah. Syukurlah kalu cak itu. Iya. Dengar kabar kau kena guno-guno, Yan? Bukan kena guna-guna budak ni. Lapar budak ni. Demi apa, Ki? Nian, Rong. Aku lagi keno kolah dio. Apo dak teban aku? Tubuh lah susah payah nyari jalan keluar. Dak tahunyo ngolai budak ni. Dem, maaf, yah manjang. Kau pulo, Yan, tek akal. Kawan lah bantu kau, malah kau ngolai dio. Dak pacak, Drong. Posisi lagi darurat. Darurat apo dio? Lapar kau tu. Nah, itu tahu. Idak, idak. Jadi cerito ni cak mano? Jalan, Rong, sungkan aku cerito. Nah, suruh dio nah cerito. Jangan cak itu, Ki. Dem, maaf nah. Tiada maaf bagimu. Mati kau, kejem. Dak pacak, Rong. Kecewa aku. Yo sudah nah, aku beli ke es. Jangan merajuk, awak rai tuo. Kalu gek tambah tuo. Iyalah, aku juga. Dem, maaf. Dah, dah. Aku dah lah es, aku nak kopi be. Nah, masih galak tu lah. Cak-cak jual mahal pulo. Awak murah. Sudah, Rong, dak jadi, Rong. Drong, kopi sikok. Oh ya, kurang. Dua kanggap kamu lah ketemu ni. Jadi cak mana, Yan? Lah tegur kan apa sama bos kau? No, kecik kanggap pulo nak tahu urusan wong tuo nian. Apa kau tuo? Tuo aku. Wajar. Badan kecik kayak itu. Pacak pulo ngolah wong tuo merajuk ini. Nah, Am, ado Kiki samo Rian. Emang apa? Lagi kita ketahuan. Dem, oi, cecek lolo eh. Dah bah. Oh, Yan, lah sehat apa kau? Alhamdulillah, sehat. Oh, ya bagus lah kalau cek itu. Nah, sini, Rong. Ai, mantap mambu kopi tu. Ya lah mulu, di mana pulo tu, Warung Gondrong? Ai, promosi jaknyo. Ah, udah besak lakar ini. Yan, dengar kabar kau kena guno-guno uji Kiki. Bukan, budak ni bukan kena guno-guno. Lapar. Tak ada, wih. Nah, dak percayo kau. Kau pacak tahu dio lapar mak mano? Dio dewek ngomong sama aku pas balik dari rumah wong itu. Pantas bae dienjuk roti cak kelaparan itu. Idak, idak. Kau tahu dari siapa aku makan roti? Oh, kami kemarin tu ke tempat wong pinter. Kami nak nyingok keadaan kamu. Tapi kata wong pinter kamu lah balik. Jadi kami diceritoinyo lah. Ah, dak kado. Curiga aku. Aku be curiga. Wong pinter itu cak kenal. Ah, perasaan kamu bae itu. Iyo, perasaan kamu bae kalu. Iyo, jangan berburuk sangka dulu, dak baik. Nah, itu setuju aku dengan kau, Ndrong. Idak, Ndrong. Aku tu cak ciren dengan budak tu. Iyo, apolagi caro dio ngomong. Cara ngomong cak mano? Yo cak Sabdan ni lah. Pak S, jangan masih ngomong, kagek kau ke polisi ke, kena pasal pencemaran nama baik. Idak, bukan nuduh, tapi faktanyo cak itu. Dak, dak, jangan cak itu. Kau pacak curiga Sabdan tu ngapo? Sikok dari cara ngomongnyo, Ndrong. Sikoknyo lagi caro gayanyo. Caro gayanyo cak mano? Cak ngendrong gayanyo, Ndrong. Dak ado cak itu gayan. Ih, sumpah, Ndrong, cak itu lah. Oh, salah. Cak ino caronyo. Jalan nian, jalan nian. Ah, kan ngapo kau cak tahu nah? Nah, kan lah kami omong, kami diceritoi wong pinter gitu. Diceritoi, ceritoi es, kado. Gayanyo dio cak itu ke buluk, dak masuk akal. Iyo nian, itu ado benernyo. No, dan ketahuan kito mama ambu ni. Kau pulo lah kau omong, jangan sini kita ketahuan. Dah, lemak jujur lah. Idak, maksud kau jujur tu apo dio? Jujur lah, men kamu ngolai kami. Nah, kau ke polisi ke nian, kau nuduh tanpa bukti. Ingat, Es, kau tu pencemaran nama baik. Iyo, amen aku salah, amen aku bener, aku tuduh balik kau. Dem, dem, ngapo mau ke jalur hukum ini? Dak pacak, Ndrong, dio nuduh tanpa bukti. Iyo, Ki, salahnyo kau keno kau men cek itu. Eh, kau kawan we, kau. Jadi, intinyo Rian tu lapar, sudah selesai. Intinyo kito ni judulnyo keno kolah wong pinter, sudah. Salah, Ndrong. Judulnyo tu nak ngolai wong, tapi tekolah dewek. Nah, itu baru bener. Lah, cak mano cerito judul pacak cak itu? Karno. Karno apo? Yo, karno kami dikasih duit 10.000. Nah, kan, Ndrong, jelas nian apo dak jaku, agak dio pacak tahu kami ngasih duit 10.000. Jelas nian, kamu beduo ni otaknyo. Oi, Am, lolo nian wong sesepayan nutupi. Lah, cak mano mau keceplosan? Lolo nian, eh, kau. Ado benernyo judul uji kau tadi, Am. Nak ngolai tapi tekolah dewek. Memang aku lah curiga dengan wong itu. Cuman lah kepalang aku di situ, kuturuti bae. Kau pacak curiga tu ngapo, Yan? Ini, Ndrong, pas aku guling tu nah, cak ado narik barang di perut aku. Sekali narik, paku. Narik lagi, silet. Padahal aku katek apo-apo, aku tu cuma lapar bae. Gilo, besak kan ilmu wong itu. Susah apo dio? Sak lakar. Lah, kami yang rugi, kamu cuma ngasih 10.000. Iyo nian, itu beli roti 4.000, beli lakban 5.000. Payah bae kami ni. Happy buntu. Tapi bener kami, uji kau kan kasih duit rokok bae. Ya sudah lah, kami kasih. Ah, ado benernyo tu. Lolo kato Am. Lah selu wes. Ai, dak lagi, Am, nak melok lokak duit kau. Bukan lokak lemak, lokak saro lagi ado. Nah, dak bagus saro kau ni. Bukan dak bagus. Kau lemak cuma ngidup mati lampu bae. Aku ini yang saro acting. Lah, Am, berarti kau ni lah dalam otak eh. Dem, Am, dak bagus caro kau bekawan. Lah, kamu jugo dak bagus, cuma ngasih duit 10.000. Dem, dem, intinya sama-sama tekolah ya dak? Ai, sekali ni lah Am, aku melok lokak duit kau, jago, aku jago, jago, jago. Agek dulu Dan, aku nak nanyo samo Rian. Nanyo apo Am? Kau pacak ngomong di Kiki tu ngapo Yan? Keno guno-guno. Cak mano cerito? Oh, aku di rumah tu lagi dak teguran dengan bos aku. Terus tu? Lapar, nak makan. Itulah aku dak teguran dengan wong tua aku. Itulah aku ngolai Kiki. Oi, Yan, otak kau di samo Yan, cak iya Am samo-samo lolo. Itulah Dan, tubuh pening-pening mikir dio. Dio cak itu. Dem, dem, intinya masalah lah kelar ya dak? Dak usah diperpanjang lagi, dak usah didebat lagi. Bener itu, yang berlalu biarlah berlalu. Nah, akur tu, cuma lebih akur lagi kalu kamu jajan di warung aku. Dem Drong, buntu. Aman nak ngutangi, payu. Akan. Berhentian, Drong, mano ado duit budak ni nak mayarnyo. Budak ni hobi ngarang akal. Cek itulah. Iyo ni, awak CS dewek. Sorry es, katik kawan aku galak ngarang akal. Bu, katik akal, lalu kau sap. Haha, mantap. Dak, dak, kawan kalau kita ni, alangkah baiknya kalu kita maaf-maafan dulu ya dak? Ah, Ndrong, maaf-maafan ni. Bukan lebaran. Oh, wes, maafan tu bukan hari lebaran nian. Kapan be biso. Nah, bener nian, kawan kau be tahu. Dah, kalu cak itu kita maaf-maafan be. Nah, aku minta maaf juga. Aku juga Dan, judulnya kita ni kena kolah galo pokoknya. Nah, kalau cak itu kan lemak. Apa kau tak minta maaf Dan sama Yan? Untuk kau. Nah, eh kau. Ya betul lah. Oi. Ya, ya, betul lah. Gila. Apa ya, cek akal. Kawan lama tu kau, kau ngolai dio. Dem, baca, Drong, posisi lagi darurat. Darurat apa dio? Darurat lapar. Cak itulah. Kamu ya, kawan baik tu kau. Tiga. Tiga. Ndak pacak, Drong, kecewa aku. Ndak pacak, Drong, kecewa aku. Ya sudah lah, aku beli ke es, jangan merajuk, awak rai itu. Ah, serius. Kurang lah es, ngopi be. No, masih. Masih dia duluan kak. No. Tiga. Wajar, badan kecil saya itu. Tiga. Ado Rian samo Kiki ya, Am? Ado Rian samo Kiki. Emang apa? Aku belum ngomong. Bukan Am, budak ni bukan kena guno-guno. Nah. Lagi dulu, oi. Ah, dak kado ke. Dio dewek ngomong sama aku pas balik dari rumah wong itu. Dio dewek ngomong sama aku pas balik dari rumah wong itu. Pantes be, dinjuk roti cak kelaparan itu. Idak, idak. Kau tahu dari siapa? Aku makan roti. Oh. Idak, Ndrong. Cak ciren itu aku budak tu. Iya, Ndrong. Cak Idak, Ndrong. Cak ciren itu aku ngomong itu. Iya, Ndrong. Apa lagi cara dia ngomong. Cak mana cara dia ngomong? Ya, cak sabda ni lah. Wih, eh, jangan basing tuduh. Aku polisi ke keno kau pasal. Ndrong. Cak ciren itu aku budak tu. Iya, Ndrong. Apa lagi cara dia ngomong. Cak mana cara dia ngomong? Ya, cak sabda ni lah. Laju, gas. Yuk. Idak, Ndrong. Cak kenal itu aku samo budak tu. Iya, Ndrong. Apa lagi cara dia ngomong? Cak Inan, Ndrong. Nah. Iya, Yan, Ndrong. Cak itulah, sumpah. Cak Inan, Ndrong, gayanya. Aduh, cak itu gaya. Agek dulu. Agek dulu. Iya, bener, iya, bener. Cak Inan, Ndrong, gayanya, Ndrong. Aduh, cak itu gaya. Sumpah, Ndrong, cak itulah gaya. Oh, bukan, main yang mana? Iya. Kan? Cak, ngapo kau cak tahu? Kau dah. Aku. Asli kau polisi nian kau. Tiga. Karena apa? Tiga. Yo, karena kami dikasih dia duit 10.000. Nah, kan? Budak uji aku. Yo, karena kami dikasih dio duit 10.000. Nah, kan? Jelanan kan, Ndrong? Ai, dia kaget dulu. Yang duduk sama. Woi, gampang. Pas aku nguling dia. Ini, Drong, pas aku nguling tu ada yang narik barang. Si perut aku, anjing. Narik lagi silet, padahal aku gak apa-apa. Aku tu cuma lapar, weh. Mati kau, besar ilmu itu. Besar apa dia? Besar kelakar. Ah, kami, baik kami. Kami, kami, kami. Narik lagi silet, padahal aku. Narik lagi silet, aku be dak apa-apa. Aku tu cuma lapar, weh. Ini besar ilmu itu. Besar apa dia? Besar kelakar. Ah, kami yang rugi, kamu cuma ngasih 10.000. Aha, ada benernya itu. Maka. Tiga. Tiga. Sorry es, katik kawan aku galak ngakal. Bu, katik apa? Dalam bau. Tiga. Sorry es, katik kawan aku galak, galak. Sorry es, katik kawan aku galak ngakal. Bu, katik apa? Mantap. Aku dulu. Ah, Ndrong, maaf-maafan ni, bukan lebaran. Wes, maaf. Ya sudah, kita maaf-maafan mena. Tapi aku juga siap. Iya nian, Dan. Judulnya kita ni tekolah galau kan. Nah, kalu cak itu kan lemak. Ngapo dak maafan, Dan, samo Yan untuk kau? Nah, eh kau. Dia tu, dia tu.